Mandi e benvignûts a Pagnà. Cheste ridente place, plene di poleçs. Vi stais domandant parcè che e je plene di poleçs? E vi spieghi jo parcè che e je plene di poleçs. Al è stât un casin, al è sucedût, ecco ce che al è sucedût. Fondamentalmentri, cumò vi conti une storie. Storie propit di mats comunque, guarda. Îr al è sucedût, sucedût che o jeri in al bar sport, jo e il gno amì Toni. O jeri lì a bevi vin, come simpri, no? E ce sucedie? Sucêt che mi dîs, "Cjale, Mike", mi clame Mike a mi, parcè che o soi istruît, o cognòs l'inglês. Mi dîs, "Mike, o ai decidût di scomençâ une diete, di metimi a fâ sport, une robe dal gjenar." Jo o dîs, "Dio po, Toni, va a taiâ pluitost." E mi dîs, "Ma no, mi fan robis specifichis, une robe dal gjenar, capît?" E vabè. E alore ce sucedie? Mi dîs, "Oh, ai viodût sul tramai di un negozi che si clame Amazon." Jo o dîs, "Boh, sto Amazon, a Pagnà mica lu ai viodût, jo. Cuissà ce robe che al è." E mi dîs, "O ai comprât il poleç." O dîs, "Dio, poleç, no âtu comprât." "Ma clâr che poleç al è un ben che tu, ca a Pagnà." E mi dîs, "Ma jo ai 50 cuintâi di poleçs." E jo, ancje a pensâ come mi va mâl, po o dîs, "Dio, ma ce cazzo âstu fat, Toni? 50 cuintâi di poleçs, ma sêstu incoglionît? Se mo jo mangji tu di bare, ti ven une setemane, ti van ducj frais." E mi dîs, "No, no, ma tu âs capît, eh, par sigûr, jo che no capìs nuie, no? Ti pâr?" Alore, e mi dîs, "Ju ai comprâts vîfs, no? Cussì, mica van frais se a son vîfs." Mi dîs, "Jo, sâstu che tu sês une persone cuntun cjâf, compliments, stronzo di un om. Ce fasio cun 50 cuintâi di poleçs, Dio can, dai atent." E lui mi dîs, "Ma no sta vê pôre, che ju ten tal gjalinâr, no? Gjalinâr." E o dîs, "Gjalinâr, ma ad esempli la place di Pagnà, tu dîs gjalinâr." Dîs, che nancje vessi dite di bon, la frase po incredibil che o soi un profete, o soi une specie di, tu âs capît, no? Ecco, e ce isal sucedût? Che il camioncin che al veve di puartâ chei 50 cuintâi di maledets poleçs al è lât a ribaltâsi. E cumò, Dio can, o vin dute la place di Pagnà plene di poleçs, ma mica dome la place, son ancje dut ator par dute Pagnà, une robe di mats. E guarda, credo, chest casin che vi stais viodint in chest moment. Ma, fondamentalmentri, cumò, quindi, o cirarai di risolvi jo chest casin, parcè che chel altri rincoglionît di Toni si è platât ator. E quindi o ai di lâ a cjatâlu e cirî di spiegâi che al à di dâmi une man a sistemâ cheste brute situazion. Il fat al è che no ai dentri la cassele. E jo o crôt che se mi... se o bechi... une biele legnade dal cjâf, cussì magari che si risolf in un moment. Beh, fondamentalmentri, chest al è l'inizi de nestre storie. E se us interesse, o podìn continuâ a contâse cun tantis gnovis robis, tantis armis interessantis. Par cumò si fermìn. Ma no stait vê pôre, Frost. Si podìn riviodi, si mancjaran di dutis lis interessantissimis armis che o podês doprâ par continuâ a salvâ Toni e dutis lis sôs robis.